ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓞꓲꓼ ꓓꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓓꓽ ꓟꓬ ꓡꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓫꓬꓹ ꓗꓳ ꓗꓪ 1980 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ 2019 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓐ ꓑꓸ ꓒ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓢ ꓩꓴ ꓟꓴꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ 1922 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓬꓲꓼ ꓟꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓳ ꓶˍ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓑꓸ ꓟ ꓑꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓑꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓠꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓑ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓙꓽ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓟꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ-ꓑꓱ-ꓕꓲ ꓘꓱꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓚꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓑ ꓤ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓑ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓑ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓠ ꓔ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓚꓰꓼ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓚꓳꓹ ꓠꓬ 29 ꓚꓳꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟ ꓚꓳꓹ ꓠꓬ 13 ꓚꓳꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓙꓬꓽ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ 11 ꓚꓳꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓞꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓚꓳꓹ ꓠꓬ ꓐ ꓑꓸ ꓒ ꓓ ꓔ ꓕꓽ ꓖ ꓗꓸ ꓘꓹ ꓙ ꓚ ꓛꓽ ꓜ ꓝꓸ ꓞꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓡ ꓢ ꓣꓽ ꓜꓽ ꓥ ꓦ ꓧꓹ ꓦ ꓩꓽ ꓪꓽ ꓫ ꓬꓯꓼ ꓕꓱ ꓟ 29 ꓚꓳꓹ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓵˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓑꓯꓸ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓑꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓑꓲ ꓖꓴ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓬ ꓐ ꓑꓸ ꓒ ꓓ ꓔ ꓕꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓰꓼ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐ ꓑꓸ ꓒ ꓓ ꓔ ꓕꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓔꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓟ ꓚꓳꓹ ꓠꓬ ꓮ ꓯ ꓲ ꓱ ꓲ ꓳ ꓳ ꓱ ꓶꓼ ꓶꓻ ꓶꓸ ꓪꓽ ꓬꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ 13 ꓚꓳꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓸ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓝꓮꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿